Bai manekat alaki, hita ikutin an bi lasi alekot mese het nena anus neno. Nane te kanal YouTube YKB GKI. Nuan le i naiti nako Sul Nuan Wasiat. At onen. Ama Uisneno, hem tuti sukur natuin an mui tabu neu kai hem nen ho aan. Maut henati Smana Knino an haek nok kai. Henati he mihin ma mipan mani ho aan an bi hai monim. Oke ta hai moe mituin. Amin. Nuan neno i in nakan Tasonjok Tako Nukat. Masmur 138, in lahit natonkit nakam nak: Leka nukat an toman kau, ma nok ho kuasat ho mufetin kau. Ho mbeu au musu sin le an foi ma namaun, ma ho mufetin kau meki ho kuasat. Bai manekat alaki, kalo menas an toman kit an bi hit neok, ma hit asnas ka naleko fa, hita sunu on le het mat. Hit bisa tafetnok tako maneat i leka hita peni malo ai tuthaes nako ahinet sin. Atui Masmur 138 an saksi nak in kan mui fa beif ai matane he an be koti ale nukat ma maneat kalo Uisneno kan haken nokan fa. Leka in naeku nok nukat ma maneat, in on le tuaf amonot. In palu hatanis he an topu in niman. Ma in tebes nak hatanis amneot nem nako Uisneno. Atopus amneot nem nako Abalbalat. In naneo ma namafo kit. In nanepton he nen hit han sakuit, he nit hit limaet, hen topu hit nimak aklati, he nafeu hit nekak, he nanono hit haek. In ka namesep nit kit fa, natuin in nahin hit monik le i neis nako hita hin hit aok. Bai manekat alaki, aan tabu i namnauba kit henati kaisa tafnekan hit beik kun. Kaisa tafnekan hit tenab kun, fun hit tuaf aklati kit. Kaisa tafnekan hit maus, fun kalo abakat nem in of nabak nan sin. Ai malakit tapohot hit monik neu Abalbalat. Ai malakit tanaoba hit monik nok nek malinat. Ai malakit pules hit Ama teki hit taos ma moet neno-neno. Amin. At onen. Ama Uisneno, hai mimlil natuin hai mui Ama le an paloli kai. Neku mesep kai, Usi, an bi hai monim neno-neno. Amin. Kais mnikan hem like, subscribe, ma mbati nuan i neu hi om bian sin. Amin.